माता जगदंबा, भगवान सेवालाल बापू, संत हरिदास। धन्य छ। आज हमारो गुरुबंधु उकंडजी बापू जायना आज 13 दन वेगे। आणि 2 वर्षेर बाद एक वणा भेट री, हमार ओरो गाम कवळा, पिंपळगामेर एक पाचवीर माई भजनेर सुरुवात वेगी, हमारो गुरुबंधु हरिदास महाराज आणि हमारो अमोल महाराज। म जे वेळेस उभो रे जाय बरोबर, किसन बापूरो नाम के बरोबर आवडा आदर वाटो ना की मारो गुरुबंधु छ, ए नाते ती भजन वे जाय बरोबर मन कन बलातानी केये लागो, म बी किसन बापूरो एक शिष्य छु। आवडा आदर मानेती ऊज मार भेट, आणि वर बाद एक वणा भेट वी जे डबल भेट वी कोनी। आणि रातेन हमार गुरुबंधु हरिदास बापू, अमोल, सुभाष भिया, से मन, अरुण भाऊ आमंत्रित कीदे, पण काही अडचणीनुसार म आतानी तमारो दर्शन हो कोनी। परभाती म आयो छु आणि मन एक भजनेन संधी दिने, जेर बद्दल म मार गुरुबंधुर आभारी छु आणि मार भजनेन सुरुवात करू छु। आणि वेळ म्हणजे ए हमार मोडक पिपरीर झिलकरी, मन 30 ते 35 वर्षेर आंग कनेती मन सहकार्य देवाळो एक साथीदार चलो गो। ए भाऊ सुद्धा, हमार दादाराव भाऊ। आन मार मने कनेती असो वाटो की येनोरे सातेर माई आगर एक भजन बोल लो, असो मार म्हणो हेतो आणि म येनोर सोबतेर माई एक भजन गायवाळो छु। आन आता सब लोक त्रस्त वेगे छ, वेळेर भान काढी छ, अतरा बोलतोई म लगेच भजनेन सुरुवात करू छु। बोलो सेवालाल भगवान की जय। जगदंबे मातु हरि की जय। संत हरिदास भगवान की जय। ओ दाहक मारो भरोसण बाव। हमारे न मरजी तारी रे। हे सगळ देवा। उकंड भाऊ, हरिभजनेर गोडी र, सतसंगतेर गोडी र, हमार किसन बापूरो शिष्य र, करतानी वर जीवन चरित्र पर एक थोडोसो, छोटोसो एक भजन गायवाळो छु। कहा कवडी गोडी र वोन, करन भजन छ। तोन सतसंगतेरी गोडी उकंड भाऊ हरिभजन रो खेलाडी राम। तोन सतसंग तेरी गोडी तोन सतसंग तेरी गोडी उकण भाऊ हरिभजनगोडी रे।सतसंग तेरो। तोन सतसंगतेर गोडी, उकंड भाऊ हरिभजनेरो खेलाडी। हरिभजनेरो एक खेलाडी र आणि मार्गे मायरो बापू र, करतानी धन्य केऊ तारे याडी बापेन। उकण नामा दिने दोना। यारी बाबेर दार आवळे। संग दे रे। जन्म कवळान। कवळार बाद जन्म, वरो जन्मभूमीरो गाम। वोतेती मोडक पिपरीन काही दन। मोडक पिपरीरा दन काढतानी मारवाडी ए गामे मा शेवटेरो कार्य कीदो। अन वनतलो साधु संत के, शेवटचा दिवस गोड व्हावा। गोड व्हावा। करतानी याडी बापेरो आवडी र। करन तोन सतसंगतेरी गोडी। सतसंग तेरो। हमारो ज्येष्ठ गुरुबंधु काजू भाऊ दिवानजी, रेवाळो पिंपळगाव काळे, एनु सामुती 21 रुपया देणगी दिने, धन्यवाद। पण आचो तीन ठिकाणे पर आतानी वा, वा। प्रपंच आचो साधो। साधो। कसो? हाव ने। प्रपंच घडो दारो आजो. ओरे माहिती परमार्थ सोजो. बाई कौशलदारी तुळे. हो, हो। चालू भजने पर हमारो काशीराम भाऊ, ओरो गाम पहिले मोडक पिपरी, अबा भाऊ गो छ पिंपळगाव काळेन, मारे भागवतेर माई आतानी बेस छ, हमारो काजू भिया आणि हमारो काशीराम भाऊ, वनु सामुती 101 रुपया देणगी दिने, धन्यवाद। और साथो साथ ए तांडेरो पोलीस पाटील करतानी कछ, वनु सामुती, रेवाळो मारवाडी, ए भाऊ सामुती सुद्धा 21 रुपया देणगी दिने, धन्यवाद। प्रपंच घडो तारो आचो, ओर माहिती परमार्थ सोचो। सोचो, वा, वा। साधु संत के, प्रपंच करुनिया हा, वा, वा। परमार्थ कर, सत्संगतीचा मार्ग धर। वा। प्रपंचे माहिती परमार्थ करन नाम करन चलगो। चलगो। करतानी मरावे परी कीर्ती रूपी उरावे। करतानी, हा बा। वर देकने, हा। सुनील बेटा एकुलता एक बिचारो बाबा। हा। तोन भाई कोनी, के लागो एकलो छु, चुलत भाई छ। छ, छ। भेन, भेन सुद्धा छेनी। भेन। करन, हा। भजन को। हाव। एक बेटा छे चार छोरी। हाव। वा। और वो ना की दो घर बारी।बोल, बोल, बोल।तू छोड गोदारी जोडी। काई के, एक बेटा, छे चार छोरी। वा, वा। वर ओन किदो घरबारी। हाव नी। घरबारी करतानी चलगो, हनुरो काढो कोनी। वा, वा। हा। हा, तू छोडगो कौशलबाई जोडी। जोडी। ओन मेलगो आतज। मेलगो। ओन केरो छ, सुनील विहान बाबा रे। ए बापू। बापेर व्यवस्था किदो, वसे तरार तार याडीर व्यवस्था करतानी वाट लगाय। लगाय बा। जनाई सेवटेरो दन मिटो। मिटो वाटे माणसा, मिटो। हा, वा। असो हमारो कोण भाऊ साधा बडो। वा, वा, वा। कसो? साधा. मनक्या साधा बडो ओरो भोळो. हा, हा, हा. नित नेमा एकादशी सगळो. वा, वा. कोल्हापुरीना तो दौडे. सगळे. मनक्या साधा, घणो ओन खुशी. खुशी. हरि बाबार नाम के, किशन बापूर नाम के जावडा खुशी आ जावर, मनेमाई खूप आनंद वाट. वा, वा. कारण चालू भजनेपर चैताली जाधव, ओरो नाना परजनावळो, एनु सामुती 51 रुपया देणगीने धन्यवाद. वा, वा. मनक्या साधा, घणो ओन खुशी. हावने. नित्य किदो कोल्हापुरी. वारी. वारी. वा, वा. एकादशी. वा, वा. नित्य नैवेद्य. वा, वा. कोल्हापुरीमा आवजाव रुडी. हावने. उकंड भाऊ. हा. हरिभजनेरो खेलाडी. खेलाडी. कारण हा. कोण सत्संग दे रे। हरिभजने रो खेलाडी रे। सत्संग दे। हरिभजने रो खेलाडी रे। हा, वागणूक किती भारी रे भो. वा, वा, वा. मान अपमान जरा गोनी गो। नीती नेमेरो घडो घडे। चालू भजनेपर झिलकरी, बरोबर? हा, ब्रह्मदेव जाधव महागाव. झिलकरी बडे सुंदर रेती हमार. झिलकरी करताने हमारो एक भेनोई सामुती 51 रुपया, छगन राठोड मारवाडी एनु सामुती 51 रुपया, आणि हरिचंद राठोड मोझर, हे बापू सामुती 51 रुपया, असे देणगीने धन्यवाद. वागणूक किती भारी रे भोळो, मान अपमान जरा कोनी कळो, कोनी जाणो. नीती नेमेरो घणो गराडी. गराडी. नीती नेमेना चुको कोनी. करताणी असो हमारो, हा, हा, उकंड भाऊ आपणे छोडताणी चलो गो. चलो गो. करताणी एकच कडवो रेगोच. सेवा गडी. वेळ बघते ना दो दो रुढी. आज कुकर झोळा गो. शेषराव गुरु. वा, वा, वा. तारो गडी. हाव नी. वेळ वक्तेना आदाव रुडी. रुडी, रुडी. आज कुकर छोडगो गुरुभाऊरी जोडी? जोडी रे वा. उकंड भाऊ. उकंड भाऊ. हरिभजनेरो खेलाडी. का? हा? देह काळाचे, धन कुबेराचे. वा, वा. येथे काय मानवाचे? काय मानवाचे? काही छे र? छेनी रे काही, वा. रेवाळ छेनी. रेवाळ छेनी. का? हा. सारी सूत्र भगवानेर हातेमाई. भगवानेर हातेर माईच. हा. तरी आपण मम्मच करते रेरेचा. कोनी रे बा? जमिया क? जमीन। एकांतेन तो वेळ देणू लागे। वेळ देणू लागे नी। हा, माझ आतेती मार कमीत कमी 65 किलोमीटर गाम छ। हाव नी। रातेन वेळे अभावी अडचण जर राते एकलो। हा। आज मार आंगआंग 15 ते 20 मिनिटे मग छिसगामेर कुंडा डुकरेर रांगेर रांग जाई। आई। कंट्रोल वे कोनी गाडी, पडगो। पडगो नी। एक टांगेन एक हात चलकी चाप रचक काय। काई भरोसो भरोसो छे। 5-10 मिनिट वरपर वेई के तमार लेल दोई बी खोसली दोई वेळ रातेन कोनी आय करतानी। हाव। विनंती करन कूचू गामेर पोलीस पटल्यान, मंडळीन, का हा, ई जीवन आसोच। वा, वा। आपणे हातेर काही छेनी हरिदास भिया। काही छेनी। सारी सूत्र ओर हातेर माई छ। छे नी। करतानी लगेच 5 मिनिटेर माई उरकवूचू। हा। सेवात देवेर सदारो काही छेनी। वा। मत कर मनमानी र। सेवात देवेर सदारो काही छेनी। मत कर मान. हा, सेवात देवेर सदारो काही छे नी. मत कर मान मानी र. सेवात देवेर सदारो वादिर जग तारी, तारे हाते ढोळी, वाजा वाजणारी। काही के? हा। वाजरी जग धाळी। हा नी। तारे हाते ठोळी। ठोळी। वाजा वाजणारी नाळी। हा, हा। मार गुरुबंधू से अलग अलग, अलग अलग पद्धती। शेवटी अलग अलग शब्द होत बाराखडी बाहेरच। हा। वाजा वाजा, नाळी नाळी। नाळी। का हा? आपणे हातेर काही छेनी। छेनी। ओ देख बना जीवेल। हा। साधु संत के, पशु का तो होत पनैया, नर का कुछ ना हो। वा रे वा। नर एक बार करणी करे। नर से नारायण हो। करण।हा।ओ बना जीवेल सतारो काही छे नी मददार मन मानी रे। मन मानी रे। ओ सेवा देवे सदारो काही छे नी मददारमन मानी रे।सेवा देवे सदारोमन मानी रे। सत्ताधारी छेनी तू, सामळन लनी तू, गुरु कन जोनी तू। सत्ता आपणे हातेर माई काही छे। काही छेनी। सत्ताधारी छेनी तू, सामळन लनी तू, गुरु कन जोनी तू, गुरु कन जायेती वाट मळीस। मळीस, मळीस. सद्गुरुवाचुनी सापडेना सोय, धरावे ते पाय आधी आधी. गुरु कन जोनी तू। हा, वा। हा। करतानी ई होटो देर छेनी। दन, हा, वा। आचोर काळ आचो। आचोर काळ। हा। हा नी। जना जते तोन कळो कोनी, वात वेगी। वेगी। पण जना तोन कळरोच। हा। आता बेसेरो, उटेरो, रेरो। अरे वा वा। जना तो तू रनियाचो। हा। होटो देर छ। बर। कारण सत्ताधारी छेनी तू, सामळन लनी तू, गुरु कन जोनी तू। वा, वा, वा। काही? हा। तोन होटो देर सदारो काय भेले मत रे मनमानी रे। देर सदारोमन मानी रे। एक तो लक्ष्मण रेषाच, एवढ ते आखरी क्षणे पर आवग कोई, आखरी क्षणे पर काहीच वेनी। आखरी क्षणे पर काहीच वेनी। वेनी। का हा? हा। भजन बोललो नी। आखरी क्षणे काहीज वेनी, का, एन के अगली छोड, पिछली छोड, बीच में की जगह छोड। रातेन कोनी आये वेळात या मार गुरुबंधू से। से। फोन चालू होतो ना महाराज। छ फोन चालू, पण गुरुरी काया दार मळेनी बार बार, आचो करेर धार। शेती मी डोरे सदा रे। सगुनेर काया दार, सगुन छई सगुन। सगुन छई। ए माय बोलरो जको आत्मा निर्गुण छ, निर्गुण। निर्गुण छ। ऊ धातु ही दकायेनी, धातु ही दकायेनी। सगुनेर काया दार मळेनी बार बार। साधु संत के, एक एक योनी कोटी कोटी फेरा. तेव्हा लागे वारा मानवाचा. नटकरण मळोच। मळोच रे। सगुनेर काया दार मळेनी बार बार। हा। आचो कर एर धार। धार, वा वा। एर धार आचो कर। हा। हा, एर धार वाट सुधकार। सुधकार। चलदा कर वांग भजन वेईचा। वेईचा। कारण, हा। सगुनेर काया दार मळे नी बार बार से। आतो करे धार। शेती मी तो बोले जदा रो रे रे। बळजबरीती कोई आचो रेऊ करेनी। मार गामेर पटल्यार, तांडेर नायक, कारभारी, आसामी, मार से गुरुबंधू, एनुर सामुती मार विनंती करतानी मार भजन आता जरा जरा आलो, आलो ने बोवारा झोळा झाला दी, आलो। मन सात देवाळ मोडक पिपरीर जिलकरी महाराज दादाराव। तुम्हारा नाम? भावसिंग। भावसिंग भाऊ। छाजू भिया। छाजू भिया। आणि नत्तूसिंग राठोड। नत्तूसिंग राठोड। हा, ये मन आचो सहकारी दिने। मारो मोबाईल नंबर, म शेषराव महाराज। हेलो। हा। रेवाळो घोटी तोरणाळा, तालुका मारोड, जिल्हा वाशिम। आप स्वागत जिल्हा वाशिम। मारो मोबाईल नंबर DD भिया। शांत बेटो दर्शक मंडप में। 9823681575, ई मारो मोबाईल छ। धन्यवाद। जय सेवालाल, जय हरी।